Katecauan a kai, imaza i tua 4 a sulatan, imaza i tua 1 kaiyan patje 5 kaiyan. La mareka ku aljak, kipalaingu tua tulu nua ku kama. Kisacalingau ki mun a remaluay. A ku tulu nanguaq, paqenetju a penuljat. Ka kakedrian aken, kinamin aken a aljak a uqaljay. Saka pinakisumalji aken tua kiljivak nua ku matjaljaljak. Tuluan aken ni kama a maya tucu. Paqenetju a ku kai, maya dremaudraw, pasusui a ku tulu. Ki izua manguaqan tua su kinaikacauan. Kisumadju tua patjara puvarungan katua kineljangan, maya dremaudraw a semaneka a ku kai. 箴言4章1到5節。年輕人啊，要聽從你父親的教誨，你專心領受，就會明白。我對你的教導都是好的，你都要記住。 當我還是一個小孩子，是我父母疼愛的獨子，我父親就教導我說，要記住我的話，不可忘掉，遵守我的訓誡，你就有豐富的生命。 要尋求智慧和見識，不可忘記或忽略我的話。Aicu a kai nua Cemas. Lja tjen a na paqenetj tua kai nua Cemas, tja pinivarung, sa tja pasusui, sa tja inuli, sa tja kipaparangez tua Cemas. Maljimalji, tucu mana ku penangalj tua kai nua Cemas, lja mun a nilakev nua Cemas, maljimalji.